ሰኒ ወዐልኩም ወሰኒ ማስያም ሓይሳም ወሓይሳት መተቅብለት ተለፍዝዮን ኤረትርያ፣ ምን እለ እንዳትሌኮ እግል ዮም ምሴት ድሉይ ለሀለ አክባር ልቀርብ እግልኩም። አድም ሳልሕ አቡ ሐሪሽ ከሰልፍ ክመ ልሙድ አርእስ አክባር። ወጠንያይ ወዐለ ሽንራይ ወዕፉን ዮም ዲብ አስመረ ፓላስ ትከሰተ። እት ምዴርየት ተሰነይ መትነዛም ልጅነት መሳኒት ሸባብ እግል አደቃብ ለከስስ ሙእተመር ገብአ። እት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ በቃዐት ዘርእ ለከስስ ተእሂል እግል ወካይል ሐረስቶት ተሀየበ። እት ኒጀር ገብእ ለሀለ መትአታይ ዐስከርየት ተየልል ለደውለት ለከይልም ክምሰልቱ ተሐበረ። ሩስያ ወኢራን ዕላቀት ዐስከርየት ወአምን ዐዶታተን እግል ለአተርዳ አተፈቀያ። ሕኩመት አዘርቤጃን ምስል አርሜንያ እተ ለአትክሕደ ሕዱድ ለህለው ሚሊሻ ክምሰል ትትነእ ሐዘረት። ምን አርእስ አክባር ዲብ ተፋሲሉ። ወጠንያይ ወዐለ ሽንራይ ወዕፉን ከደማት ትሩድ ዲብ አከዶት በቃዐት ወደማን ለቡ ወጀዶት ዘርእ ሽንራይ ወዕፉን ሐንቴ ለትብል ስቅራት ዮም ዲብ አስመረ ፓላስ ትከሰተ። ተፋሲል እሊ ከበር ምን ዐብዱ ዑስማን ልተላሌ። ወጠንያይ ወዐለ ሽንራይ ወዕፉን ከድም ትሩድ ዲብ አከዶት በቃዐት ወደማን ለቡ ወጀዶት ዘርእ ሽንራይ ወዕፉን ሐንቴ ለትብል ስቅራት ዮም እት አስመረ ፓላስ አንበተ። ውዘራእ ወሕካም አቃሊም ለልትረከቦ ዲቦም ውቁላም ሰብ ሰልጠት ሕኩመት ወጀብሀት እት ኤረትርያ ለአመርከዞም ሰፈራእ ክምሰልሁመ ወከይል ድወል ወመአሰሳት ወመነዘማት መጅልስ ቅራን እተ ሐድረው ዲበ መናሰበት አንበቶት ለወዐለ፣ ወዚር ሐርስ አሰይድ አረፋይነ በርሄ፣ ሽንራይ ወዕፉን እብ ጽባጥ ቀዛሆም ወከህለት ናይ ለትፈናተ ተየልል ሐለጀው፣ ክምሰልሁመ ማይ ወሽፍር ለጠልቦ ሰበት ገብአው ዝያድ ኩሉ አህምየት ክም ቦም እንዴ ሐበረ፣ ለወዐለ እሊ እግል አካል ኢፋሎታይ ጀዋንቦም ወብዝሒሆም ሕፍዘት ለቡ ሀደፍ ክምሰልቱ ወደሐ። ወዚር አረፋይነ እብ ተውሳክ እብ ሕድድት መቅደረት ለገብእ ሐርስ ሽንራይ ወዕፉን እግል ልጣወር ሐረስቶት ንኡሽ እብ ፍንቲት አንሳት ወሸባባት ተእሂል ለረክቦ እቡ ቴክኖሎጂ እግል ልትዐንደቆ ክም ወጅብ እንዴ ሸርሐ፣ እግል ሰርገሎት ለወዐለ ለሸቀው ጅሃት ሐመደ። እተ መናሰበት፣ ሓድረት ወናይ ሙስተቅበል ሐለት አዝረአት ዕፉን ወሽንራይ ዲብ ኤረትርያ፣ እተይ ወመትፋራይ ሽንራይ እት አፍሪቀ፣ ንዛም ዘርእ ወዐማር ዘርእ እት ኤረትርያ፣ መትመዳድ ወመትፋራይ የባስ ለልክል ዕፉን እት ድወል ሰህራ፣ መፍረይ ቴክኖሎጂ ዘርእ ዕፉን እት ኤረትርያ፣ ክምሰልሁመ ተጃርብ ኢትዮጵያ፣ ዛምብያ፣ ኡጋንዳ፣ አንፋር ድወል ምጅተመዕ ዐማር ግብለት አፍሪቀ ወብዕድ ለወዴሕ ክቱብ ብሑሳት ቀደመ ወተሀደገ ዲቡ። እት ውዛረት ሐርስ ሙዲር ዓም ክደማት ቀዋኒን ወመራቀበት አሰይድ ተክለአብ ምስግና፣ እግል ውካለት አክባር ኤረትርያ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለወዐለ አተላላይ ናይለ እተይ እግል ዐበዮት ዲብ ክል ወክድ ገብእ ለዐለ ወዐላታት ክምሰልቱ እንዴ ወደሐ፣ ውዛረት ሐርስ ደማን ወበቃዐት ለቡ አዝረአት ሽንራይ ወዕፉን እግል አከዶት እተ ሐልፈየ ሰኖታት ወድዮ ለዐለ ጅህድ ፍገሪት ሰኔት ክም ረከበት ምኑ ሸርሐ። እትሊ እስክ 22 ሰብተምበር እብ ለትፈናተ ወራታት ለለአተላሌ ወጠንያይ ወዐለ ሽንራይ ወዕፉን ምን ኤረትርያ፣ ኢትዮጵያ፣ ኡጋንዳ፣ ኬንያ፣ ዚምባብዌ፣ ካሜሩን፣ ዛምብያ፣ ክምሰልሁመ አየርላንድ ወህንድ ለትወከለው ሰብ መቅደረት፣ ክምሰልሁመ ወከይል ሐርስ፣ ብሑሳት ወመአሰሳት መነዘመት እብ ዓመት ዝያድ ክልእ ምእት ሰብ ምህነት ልሻርኮ ህለው። ሐምደከ ዐብዱ ዑስማን። እት ምዴርየት ተሰነይ መትነዛም ልጅነት መሳኒት ሸባብ እግል አደቃብ ለከስስ ሓምሳይ ሙእተመር ገብአ። ናይ ዶሉ መስኡል ማሕበር ወጠን ሸባብ ወደረሰ ኤረትርያ አቅሊም ጋሽ ባርከ አሰይድ ማሪቆስ ግርማጼን፣ ሀደፍለ ሙእተመር እበ ከስስ እተ ሀበየ ሐብሬ፣ ለልጅነት ዲብ ፍንገ ሸባብ ወዋልዴን ዕላቀት ትርድት እግል ተህሌ ክምሰልሁመ፣ ሸባብ ተእሪኮም፣ ዓዳቶም ወሕሽሞታት እጅትማዕየቶም ዲብ ለሐፍዞ እግል ልሄርሮ ለወድወ ጅህድ እግል አደቃብ ክምሰልቱ ሸርሐ። ርኢስ ልጅነት መሳኒት ሸባብ እተ ምዴርየት አሰይድ ነባይ ዘገርጊሽ እብ ጀህቱ፣ ለመትነዛም እብ ለደቀበት እግል ለአተላሌ ክምሰልሁመ መሻረከት አንሳት ዲብ ርያደት እግል አትሐሶሳይ መጅተማዕ ለአሳሰ ርያደት ለልብል አርእስ እቱ ተውዴሕ ሀበ። ሙዲር ምዴርየት ተሰነይ አሰይድ ስዩም ገብረየሱስ ህዬ፣ ሸባብ ፈዛዐቶም እንዴ አደቀበው ምን ለትፈናተ አውላፍ እግል ልትነጀው ወዲብ ጠወሮት ርሖም ወወጠኖም ወአድዋራቶም እግል ልተርዶ ትፋና። እት ደንጎበ ሙእተመር 20 አንፋር ለበ ልጅነት ሐዳስ ተሐሬት። እት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ እብ ሰዳይት መክተብ ሐርስ ወፈሬዕ መራቀበት ከደማት አቅሊም ጋሽ ባርከ ለትነዘመ ዲብ አፍረዮት በቃዐት ዘርእ ለረከዘ ተእሂል ዲብ ዮም 10 ሰብተምበር እግል ወካይል ሐረስቶት ተሀየበ። እተ ዲብ መቀርከ ለተሀየበ ተእሂል መስኡል ሐርስ ናይለ ምዴርየት አሰይድ ፍርዙን ገብረወልድ፣ ሀደፍለ ተእሂል አምር ሐረስቶት ዲብ በርከት ወመራቀበት አዝረአት ሕሩይ እግል ወቀሎት ክምሰልቱ አፍሀመ። መስኡል ፈርዕ መራቀበት ከደማት አቅሊም ጋሽ ባርከ አሰይድ ሐጎስ ገብረማርያም እብ ጀህቱ፣ ሕርያን አዝረአት ወጂብ ወአግቡይ አዳለዮቱ ዲብ ወዴሕ፣ ሐረስቶት ዘበናይ አግቡይ ሐርስ እግል ልልመዶ ምክር ሀበዮም። ሰብ መቅደረት መራቀበት ወበቃዐት አዝረአት ወዐማር ብቅል እብ ጀህቶም፣ እት በቃዐት ዘርእ ለረከዘ መሓደራት ሀበው። መሽተርከት እብ ጀህቶም፣ ለተእሂል ዲብ መናበረቶም ሴድያይ ክምሰልቱ ዲብ ሸርሖ፣ ውዛረት ሐርስ ሕሩይ ዘርእ ዲብ ወክዱ እግል ለሀቦም፣ ለሔሰ እተይ ሕሩይ ዘርእ እብ ፋይሕ እት ክድመት እግል ልውዐል ለልብል ወብዕድ አራእ ቀደመው። እት እዳረት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ መስኡለት ውሕደት ዐማር እቅትሳድ አሰይደ ኤልሰ ርስቶም እተ ቀደመተ ከሊመት ካቲመ፣ ክእነ ለመስል አምር ለአወቅል ተእሂል እግል ለአተላሌ ክምሰልቱ አከደት። ምን አስመረ እንክር ምውዳቅ ጸሓይ ሐድ 34 ኪሎ ሜትር ራይመት ለህሌት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ ዝያድ 4000 ሸዐብ ነብረ። መትነዛም ኤረትርዪን ስካን አቡዘቢ እግል አደቃብ ወካይል ናይለ መሓብር ተጀመዕ ዲብ ዮም 17 ሰብተምበር ዲብ አቡዘቢ እጅትማዕ ወደው። ለመዋጥኒን ዲበ እጅትማዖም መትነዛም ጃልያት፣ ጀብሀት ወመሓብር ወጠን አዋልድ አንሳት እግል ልተረድ እተ እግል ልትነሳእ ለወጅቡ ምስዳራት እንዴ ናቀሸው፣ ሕርያን ሐዳይስ መመቅረሐት ልጃን ናይላ ተጀምዓቶም እት ወክድ ቅሩብ እግል ልግባእ ቀረረው። እተ መናሰበት ዲብ ሰፋረት ኤረትርያ መስኡል ቀድያት ሸዐብ ወጃልየት አሰይድ ተስፉ ገብረትንሳኤ፣ ሕሽሞታት ወጠን እበ ልብል አርእስ እግል መሽተርከት መሓደራት ሀበዮም። እት ምዴርየት ሰንዐፌ ዲብ ክል ሰነት ዲብ ሰብተምበር እተ ትገብእ ሐውልየት አቡነ አንበስ ላልትቀደም ዓዳት እንዴ ኢበዴ፣ ምን ጂል ዲብ ጂል እብ ዋጅብ እግል ልትዐዴ፣ ስካንለ ደዋይሕ እብ ለትደቀበት ገበይ እግል ልትጻገሞ መትፋቀዲ ትቀደመ ዲቦም። እት ሰነት 2016 እብ ፈረዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ግብለት ላትነዘመ ዲብ ፍንገ ሰቦዕ ደገጊት ለገብአ ጅግራ፣ እግል ረዪም ወክድ አሳሱ ለአብዳ መሻቀይ ሙሲቀት ወትልህያታት ቅዱም ክምሰል ዐለ እንዴ ሐበረው፣ እሊ እግል ልትሐፈዝ ፈረዕ ዓዳት ወርያደት አቅሊም ግብለት ጅህድ እግል ሊዴ ትላከው። ህቶም እንደ አትለው፣ ዓዳት ዕላመት ወአዳቃብ ውሕደት ሰበት ቱ፣ እምበልሁመ ዓዳት እንደ ኢልትሐፈዝ ጅንስየቱ ለልአክድ መጅተማዕ ሰበት ኢሀላ፣ ወጠንያይ ዓዳት ወአርዛቁ እግል ለሐሶሴ እብ ሕፍዝ ለተሌት አክበ ዓዳት እግል ትግባእ ትፋነው። ሐውልየት አቡነ አንበስ ምን 14 ሰብተምበር እት እዳረት ደዋይሕ ክሳድ እንባ ክምሰል ትትዐየድ፣ አግደ መሽተርከተ ላተን ደገጊት ህዬ ክም ክሳድ እንባ፣ ዐቀብ ጎርዞ፣ ጨዓ፣ ሰሎዳ፣ ዘኹሎ፣ አሮሞ፣ ክሳድ አግሩፍ ወዕርፊ ክምሰልተን ልትአመር። ሓይሳም ወሓይሳት ሐቆ እለ መዐደይት ህዬ እብ አክባር ካርጅ ግረ አቅብለኩም ቱ። እብ ድግማን አርሕብ ብኩም። አክባር ካርጅ ኒጀር። እት ኒጀር ገብእ ለሀለ መትአታታይ ዐስከርየት ተየልለ ደውለት ላኬልም ክምሰልቱ ርኢስ አልጄርያ ዐብድልማጅድ ተቡን ሐበራ። ርኢስ ተቡን ዮም 20 ሰብተምበር ዲበ ገብአ 78ይ ሙእተመር ዓም መጅልስ መነዘመት መጅለስ ቅራን እተ ለአስመዐ ከሊመት፣ ዲብ ኒጀር ለልትነሰእ ምስዳራት ዐስከርየት እግለ መንጠቀትመ ዲብ አከይ መቅርሕ ለሸምመ ክምሰልቱ አፍሀመ። ሕኩመት አልጄርያ ቀድየት ኒጀር እብ ጎማት ወመፋሀመት ሐል ዳይም እግል ትርከብ ክምሰል ወጅባ እተ ሐልፈ ወርሕ ኦጎስት ትንብህት ክምሰል ዐለት ለልትዘከር ቱ። መነዘመት እቅትሳድ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ በህለት ኢኮዋስ ወፈረንሳ እት ረአስለ ደውለት ምስዳር ዐስከርየት እግል ልንሰአ ለአትፋርሀ ክምሰል ጸንሐያመ ልትአመር። አርዛቅ መንጠቀት ሳሕል እግል ዘሚት ዲብ ድወል ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቅያ ፊራሮ ዐስከርየት ወደ ለህሌት ፈረንሳ፣ እግለ ዲበ ሐልፋ ወሬሕ ሰቦዕ ዲብ ኒጀር ለገብአ እንቅላብ ክምሰል ትትቃወሙ እት ለትፈናተ አውካድ ሸሬሕ ጸንሐት ተ። ለእንቅላብ ዐስከሪ አግደ ዘማተ ፈረንሳ ለለዓርድ ክምሰልቱመ ተቃሪር ለአክድ። ፈረንሳ እግል ትንሰአ ተሐስብ ለህሌት ምስዳር ዐስከርየት ምን ኒጀር ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ምን ማሊ፣ ቡርኪናፋሶ ወጋቦን ለልትረከበ ዲበን ድወል አፍሪቃመ ወቃመት ትርድት ሳድፈ ክምሰል ህሌት ለልትዘከር ቱ። ሩስያ ወኢራን ዕላቃት ዐስከርየት ወአምን ዐዶታተን እግል ለአተርዳ አተፈቀያ። ለእትፋቅየት ውዘራ ድፋዕ ክልኢተን ለድወል ማለ 19 ሰብተምበር ዲብ ዓስመት ኢራን ላተ መዲነት ጠሕራን እተ ለወደወ ህድግ ቱ። ክም ክፋል ናይለ እትፋቅየት ሩስያ ወኢራን ናይ ሕበር መትላማት ዐስከሪ እግል ልውደው ወሐብረ ዐስከርየት እግል ልትባደላ ክምሰል ቱ እት እሙራት ህለያ። እምበል እሊመ ክልኢተን ድወል ድድ ጃእር ለአዋሽ እደይ ካርጅ ሕበር ክምሰል ልትጻገመ እኩዳት ህለያ። ሕኩመት አዘርቢጃን ምስል አርሜንያ እተ ለአትሓድዳ ወለአትክሕዳ ለሀለ ሕዱድ አቅሊም ናጎርኖ ከራባክ ለልትሐረኮ ስሉሓ ምሊሻ ለአስተህደፈ ዐመልያት ዐስከርየት ክምሰል ተትበግሰት አመረት። እተ ካልእ ምዕሉ ጻበት ለሀለ ዐመልያት እግል ፈንተዮተ አቅሊም ለልትሐረኮ አርሜንይን ምሊሻ ስልሖም እስክ ኢከረው ክምሰል ለአተላሌ ሕኩመት አዘርበይጃን ሻርሐት ህሌት። እብሊ ህዬ ለእግል ሰለስ ሰነት ዑሩፍ ለመስል ለዐለ መትሐዋራር ደግሽ ናይላ ድወል እት ነዐር ዋለ ክምሰል ሀለ ተአመረ። አርሜንያ ወአዘርበይጃን እብ ቀድየት አቅሊም ናጎርኖ ከራባክ ዝያድ 35 ሰነት ዲብ ፈንጨጋር ወሐርብ ክምሰል ጸንሐያ ልትሸራሕ። እተ ሐልፈው አውርሐት አፕሪል ወማዮ ዲብ ፍንጌ ዴሽ ክልኢተን ድወል እባ ለገብአ መትባዳል ዘብጥ ዲብ አዳም ከሳር ክምሰል ጀሬት ለልትዘከር ቱ። እግል ሀወኖትለ ደግሽ እብ ሩስያ ገብእ ለዐለ ጸገም አብጠሮት ዘብጥ ክል ዶለተ ልትከየድ ክምሰል ጸንሐመ ተቃሪር ለአክድ። ሐይሳም ወሐይሳት አኽባር እለ ሰዓት እግል አትምም አርእስ አኽባር እብ ድግማን። ወጠንያይ ወዐለ ሽንራይ ወዕፉን ዮም ዲብ አስመረ ፓላስ ትከሰተ። እት ምዴርየት ስነይ መትነዛም ልጅነት መሳኒት ሸባብ እግል አዳቃብ ለአከስስ ሙእተመር ገብአ። እት ምዴርየት ሎጎ ዐንሰበ በቃዐት ዘሪእ ለአከስስ ተእሂል እግል ወካይል ሐረስቶት ተህየበ። እት ኒጀር ገብእ ለሀለ መትአታታይ ዐስከርየት ተየልለ ደውለት ለኬልም ክምሰል ቱ ተሐበረ። ሩስያ ወኢራን ዕላቃት ዐስከርየት ወአምን ዐዶታተን እግል ለአተርዳ አተፈቀያ። ሕኩመት አዘርቤጃን ምስል አርሜንያ እተ ለአትክሕደ ሕዱድ ለህለው ምሊሻ ክምሰል ትትንእ ሐዘረት። ሐይሳም ወሐይሳት ናይ እለ ሰዓት አኽባር ዲላ ተምም። ምሴት ኬር ወበርከት ምስለ ተሌ በራምጃትና።